Removing the life jacket without crew authorization is prohibited and punishable. Use electronic devices only in flight mode. Switch off and store devices without flight mode, except electronic entertainment devices, which can be used after takeoff. Smoking, including e-cigarettes and alcohol consumption, are prohibited. Non-compliance is a punishable offense. Smoke detectors in lavatories alert cabin crew immediately. Regulations strictly prohibit any unauthorized or unintentional use, tampering, or damaging any safety equipment, emergency exits, or aircraft systems. Tampering may cause regulatory action and delays as a result. Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi gom ago. Te icche vlog ekkena aja gorong tumi gom peba. Ikkunu olode Ahmedabad airport-ot agong. Ittun ikkunu plane-an runway jatte Kolkata jebatte take off guribo. Te mui agedi ek pala hoyong, aro hongor, mui jekkene he plane-ot travel gorong, sekkene mui khirki bolong, window bolong. Karon siyot window-ot bujile mane dole gurine dege plane-an, hukke urer, hi hi gaj baj bekkune dege. Te plane-an ikke gurine ejer, runway-t ikkunu lungei, hintu ekdom honabot ja puribo, mane direction-an guri garai te take off guribo de. Te ikke gurine ejer siyan mane parking lot-ottun ejer siyan hoi diye, taxi hoi diye. Te ikkunu je taxi dagi diye mane plane-an gurine ejer, juri juri gurine ejer, se taxi hoi diye. Te ikkunu ekkan pocket-ot lungei, se siyottun mane ikkunu plane-an gora ratte gurinei tumi degor. Sere sere hi hoi runway-an, te ei runway-an te so, iyan runway. Te iyan ekdom sejot no jai, karon iyot tar moddedi pocket peye runway-an lamba age. Sonotte ikkunu ada podottune take off guribo. Ar siyen siyen airport ole mane Guwahati, Agartala sekke airport ole te ekdom honabot jai take off gotte siyot. Te ikkunu plane-an u guri usen hoide jet blast hoide, engine-o ekdom mane blast gore de ai. Jekkene final ekdom puro mane hi hoide plane-an uribo se gear-bo lagei don tara. Te ikkunu plane-an uri jebo, Ingrejidi hoide siyan take off, hub common bhasha take off. Te ikkunu je jet blast oi, jet blast oi plane-an u guri jede ekdom full ai, full ikkunu uri udibo, esen gom lage de ai, ekdom puro hobar nei, sangadik gurine gom lage. Plane-an hintu dik dik ai, jani nuo nuo tumi travel gorle mane no dore ba hintu. Ekdom mane enjoy guriba de, bahut gom lage. Te sade sade hokke plane-an jut guri ure ude hor pa no jai. Ekkunu sob rur guri udilo ure. Hintu udibo hintu mor porane ekka sut guri udi mor. Tomar henjano hon no pang, je je travel gocche, so sade siyot hub gom lage puro, ekdom dol lage. Beautiful. Balokkani plane age, siyon siyon plane age, siyon charter flight ai. Gujarat-ot Ahmedabad sangadik gurinei majon agon, duni duni manuj agon, billionaire tillionaire, tara to sik guri janne. Te iyan so ekka zoom guri dong mui, siyan sora sora, mane left right zigzag gurine jatte se soran. Te plane-an take off oye ekdom normal oi jai udi, stable oidi, siyan hoide cruise, cruise uthai de plane-an. Te siyan olode madittun 10 kilometer, tar mane ta 35,000 feet ugure. Te ikkunu je degor, ikkunu Kolkatat ami lungi loi, iye mane ekka mane tole lamiye, mane je hi hoide landing gear lamiye de, ikkunu atte urini mane ikkunu Kolkatat ami lami loi. Te mui plane-ot 170 bar uttong, mui plane-ot udi piyong. Te sonotte haror jani hiju problem ole mane, nuo nuo jani tumi travel gore de plane-ot udi pode oi, te hiju jani jinis hor pebar ole mane, tumi mottun pijor guri pariba. India-t mui mane logbog bek airport-unot mane mui use gocchong ba suri piyong main main airport-un. Te ikkunu lami loi, iyan olode Kolkata, te Kolkata airport. Redot sade hintu bahut gom lage. Ei sonotte khirki so hikke gom lage, ratte urini mane laibo udi ai. Airport-ot ekdom runway touchdown obo oi. Te so ekdom jadi jadi urinei jar. Ei ikkunu olode ekdom airport campus-ot lungei giri el guri degor tumi, mane green color el mane gaj. Te ikkunu ta puro mane airport-ot lungei ikkunu runway touchdown guribo oi plane-an. Te plane landing otte siyot, madit touchdown gotte siyot ekkan rule age, niyom age, siyan olode age pijedi sakkaun mane touch gore madit. Tar poredi te mujungedi sakkaun. Thik age, te ikkunu so tumi duan mila jiye. Te ei duan control oide olode hydraulic system oi. Thik age, hydraulic mane se ek prokar tel, se telano tara push gore de automatic mane hi hoide duan mila jai, bondo oi jai. Te ikkunu ei duan hitte mila jiye, dui hittedi, mui do ek hittedi tomare degangotte, te undi di, undiyo age, denedi sottedi, bangediyo age, te dui hittedi duani mila jai de olode ubo oide, karon siyani buyeran thamatte, plane-an bu guri speed-e jano nei, se speed-tan control gorede mane buyeran mane thamai di. Te jekkene nahi mane plane-an ekdom normal position-ot ejai oi, te sekkene te aro duan bondo gore. Te take off gotte siye do mane plane-an mane jekkene nahi runway-t jebo, se agedi pilot-tune tara check goron, siyan uboan milan bondo goron, thik guri na thik age na nei gurinei. Jani thik no ole mane, sale ole mane plane-an no uran tara, thik age? Te ebo song ubo gurinei age, karon ebo song plane-an gu guri jar tumi degor. Te jekkene nahi normal position-ot jai oi, sekkene te se duan bondo oi jai. Te ei video bo mui balok din olo shoot gossonge, gelle bojor 25 tarigot September majot shoot gossonge, hintu somoy no panginitte mane mui upload guri norong, hintu icche te mui upload gorongotte ai ikkunu. Thik age, te bidire mui elung, ibe mui, mone so. Te iye so duani ikkunu mane bondo oye, ekdom flat oye. Te tumi hoba plane-an do ebo song jar. Te ikkunu jatte hintu iyan olode normal taxi jatte ikkunu. Umule je ekka dikko de siyan olode ekdom force-ot icche de. Ekdom mane agajottun lami nicche de, se gongot icche de. Sonotte siyan ugure elo. Te ikkunu iyan normal gurine jalloi. Te in the meantime tumi degor ikkunu mane plane degor. Umule ekkan ranga guri plane dekko de siyan olode Air Asia. Te ui Indigo plane-an, iyan o so Indigo plane. Te direction gorar. Ui o so Air Asia plane-an sindi age. Te iyani pura banane, airport ikko banade siyot bohut hosto lage, mane tenga poije lage, puro so, iyanit gaj taj nei, total concrete to bananne. Thik age, o sigon sigon gurinei baksun degotte, se baksunnoi luggage ani nejanne, luggage ani bonodi. Ikkunu plane-an jekke thamegoi, te se box-unnoi mane tractor tani tani tara dedonnoi mane. Se belt ani didonno de conveyor belt. Te passenger-une siyottun mane tulonno. Thik age, te ibe olode Kolkata Airport Terminal 2. Ene ole nange international airport, hintu international tourist ebarot bohut hom ejon. Agedi 2010-ottun dhuri mane 2015 sangat gurinei dak, hintu ikkunu bohut hom mane. Bana Bangladeshi-une bej gurinei ejonne. Kindly remain seated. Cabin crew will become on side screen. Thank you. Te ikkunu announcement dede sibe olode pilot to. Te thik age, aja gorong tumi ei video bo gom peba. Bye bye.